Najeriya sanatey wala dottijey wanji ga laabo koyo no fondo, a ma laabo soojey ku ga koy Nizer. Yaadin, Nizer soojey kaŋ na hino ta, i na gaakasinay ceeci Russia wangaarey ga. Wa si dinya, Zarma 24 no araŋ goono ga hangan. Wa furo YouTube ra ga naanu iri se subscribe. Yaadin, araŋ m'i gana Facebook boŋ, gaa no araŋ ga di laabaari tajey. Najeriya dottijey, i wanji ga Bola Ahmed Tinubu no fondo, a ma Najeriya soojey ku ga konda Nizer laabo ra, nga ma du ga hino ta soojey ga ga no Muhammad Bazoum se. Da iri ga fongu bi, han beero kaŋ saba nda jirbi 16 Dadabeeri hando ra no laabu koyo na fondo ceeci sanatey ga. Hinkuna asibto kaŋ saba nda jirbi 17 Dadabeeri hando ra, jiiri 1445, alsilaamataray wane kabuyaŋo ga no sanatey ne ngey si laabu koyo no fondo, a ma koy wangu tunandi Nizer laabo ra. Amma i na laabu koyo yaamar kaŋ a ma goro nda Nizer soojey, i ma goro ga saba nda care, a ba wangu. Jirbi iyya kaŋ ECOWAS na Nizer soojey no kaŋ i ma hino ye Muhammad Bazoum se, suba alhado kaŋ ga saba nda jirbi 18 Dadabeeri hando ra no ga saba nda jirbi iyya. Nango kaŋ ECOWAS sata ne ngey ga ciitiyaŋ sambu laabo se da i mana Bazoum ye hino boŋ jirbi iyya game ra. Ga tun ciiti nda himburandiyaŋey kaŋ ECOWAS nda annasaarey laabey goono ga te Nizer soojey se kaŋ na hino ta. A sabbay se no soojey kaŋ na hino ta ra afo, kaŋ ga ci Jeneral Salifu Modi, a na gaakasinay ceeci Russia wangaarey din ga kaŋ se i ga ne Wagners, hinkuna alwaato kaŋ a koy Mali laabo ra. Wagners manci kala sata no kaŋ go nga boŋ nangoray ra Russia laabo ra. Wagners ganda sooje wangaariyaŋ kaŋ ga maanu 30000 ga koy beene. Sata day a na laabu boobo ga wangu ga. A na Russia ga Ukraine wanguyaŋo ga, yaadin Syria nda Libya bumbo a n'i ga wangu. Jeneral Salifu Modi a ne sata se a ma soola ga Nizer ga wangu, kaŋ ECOWAS nda annasaarey laabey go ne ngey ga kande Nizer laabo ga.